Лӧп улӧ лӧсьӧдӧм площадкаяс ӧтвылысь видзӧдаласны, донъяласны, сёрнитасны матысса инъясын олысьяскӧд. Татшӧм кывкӧртӧдъяс вӧчисны общественникъяс, вӧр-ва министерство петкӧдлысьяс да экспертъяс. Полигонъяс улӧ площадкаяслӧн лыдыс чиніс сизимсянь нёльӧдз. Стӧчмӧдас Елена Хозяинова. Бергӧдны оз позь шыблавны, оз нин ков дыр мӧвпавны, кыдзи тайӧ кывъяссӧ торйӧдны, сӧмын бергӧдны. Республикаын сылань туйыс артмис кузь, ӧні бӧрйӧны площадка, кытчӧ позяс стрӧитны абу полигон, а комплекс. Наша основная цель к 30-му году. Миян мог 2030-ӧд воӧдз чинтыны полигонъяс вылӧ вайӧм шыбласъяс кык пӧв, сідзкӧ, найӧс колӧ вайны переработка вылӧ, а татшӧм объектыс миян абу. Колӧ кыдз позьӧ унджык чукӧртны вторичнӧй ресурс, ышӧдны йӧзӧс юклыны чорыд шыбласъяс, мӧвпавны аскиа лун йылысь. Общественнӧй палата вӧзйысис отсавны, нуӧдісны гӧгрӧс пызанъяс, корлісны экспертъясӧс. Тані и дӧзьӧритан органъяс, учёнӧйяс, экологъяс, ӧд буретш восьса сёрни да экспертизаяс виччысьӧны йӧзыс. Имеется негативный опыт. Вывті уна тшӧктытӧм свалка, йӧзыс гӧгӧрвоисны, колӧ наысь мынтӧдчыны. Тайӧ век жӧ ӧтарӧ-мӧдарӧ туй. Йӧзыс мед дугдасны шыблавны лӧп-ёгсӧ гуранъясӧ, вӧрӧ. Лунвыв районъясын видлалӧны нёль площадка, ӧти Шойнатыын, куим Сыктывдінын. Сыктывдінса веськӧдлысьяс стӧча нин шуӧны Соколовка да Зеленеч сэтысь киритны, кольны дальняя площадка Мандачлань туй дорын. Остаётся один участок, который... Колис ӧти участок, важӧн нин видлалім, 2010-ӧд воын, сійӧ эм миян генеральнӧй планын. Сиктсянь ылын, Мандачсянь 22 километра. Ылын и юяс да шоръяс дорсянь, и туйыс сэтчӧ эм. Выль объект медводз ӧнія видзӧдлас. Кутасны дзоньнас сортируйтны шыбласъяс, перйыны сэтысь вторичнӧй ресурс. Тайӧ сетас позянлун чинтыны лӧп-ёг гуалӧмсӧ кык пӧв. Ӧні век на важ моз шыбласъяс нуӧны Сыктывкар дорса полигон вылӧ. Этот полигон у нас действующий, он обслуживает семь муниципальных образований, обслуживает в настоящий момент успешно. Полигон является официальным и внесён в перечень. Полигоныс уджалӧ, татчӧ шыбласъяс вайӧны сизим муниципалитетысь. Полигоныс официальнӧй, но бӧръя кадас чорзьӧдісны корӧмъяс, самолётъяслӧн лэбалӧм вӧсна важӧн нин сёрнитӧны тупкӧм йылысь. Коммунальщикъяс нуӧны шыбласъяс полигон вылӧ, а идӧртӧм йӧзыс вӧрӧ. Вӧр-ва министерстволӧн арталӧм серти, вӧрын ӧні 200 нелегальнӧй свалка, 130 гектар мында, медуна Сыктывкарын, Ухтаын да Сыктыв районын. Количество тех нелегальных свалок, которые есть, оно достаточно большое в Республике Коми, к сожалению. Йӧз аддзасны, мый шыбласъяс нуӧны сортируйтан комплексӧ и унджыкӧн босьтчасны юклыны лӧп-ёгсӧ. Тайӧ кокньыджык вӧрӧ нуӧм могысь, нӧшта и сьӧм мынтасны. Сыктывкарысь Мария Носова, республикаса эко-волонтёръяслӧн лидер. 2019-ӧд восянь студентъяс нуӧдлӧны экодесантъяс заповедникъясын, нӧшта субботникъяс, но аньӧс оз ставӧн ошкыны. Мы вот лично с мужем, вот, получается, третий год. Ми верӧскӧд коймӧд во нин сортируйтам, а рӧдвуж шуӧны, вӧчнытӧ пӧ нинӧм али мый, но ми гӧгӧрвоам, тайӧ вторсырьё, сійӧ дона, ветлам школаясӧ, и сэні оз ставыс гӧгӧрвоны, семьяын абу велалӧмаӧсь. Кывъяссянь уджӧ босьтчис сыктывкарса предприниматель Фёдор Овчинников. Додо Пицца котыртысь петкӧдліс унаысь вӧдитчан тубрас. Бизнесмен лыддьӧ, тадзи позяс чинтыны шыбласъяс. Но тайӧ сӧмын Дубайын, буретш сэні вӧчисны экспериментальнӧй площадка. Такой раз. Открываем. Здесь вот есть дырочки с вентиляцией. Это всё, значит, очень всё много раз тестировалось. Значит, специальный пластик. Воас оз выльторйыс сылӧн чужан карӧдз, петкӧдлас кадыс. Сэк кості Россияын вермасны дугӧдны вайны суйӧр сайысь ӧтчыдъя дозмук: пластик контейнеръяс, стӧканъяс, пакетъяс да ватнӧй палочкаяс. Этша жӧ кутасны вӧчны найӧс и миян странаын. Вӧзйис Минпромторг, ставнас списокын 28 тӧвар. Найӧс вежасны биоразлагаемӧй аналогӧн: стеклӧӧн, бумагаӧн да пуӧн. Нам не нужно ждать, когда заработают какие-то законодательные инициативы или когда у нас выпустят какой-то новый закон, да? Оз ков виччысьны, кор вынсьӧдасны оланпас, колӧ ассянь заводитны, бӧрйыны сэтшӧм тубрас, мед позис унаысь сыӧн вӧдитчыны. Вӧр-ва министерстволысь став вынсӧ веськӧдӧма сы вылӧ, мед матысса вит воӧн стрӧитны объект, но и быдӧнлы миянлы колӧ, медым сэтчӧ вайисны кыдз позьӧ этшаджык шыблас. Психологъяс шуӧны, полезнӧй привычка вылӧ колӧ во джын. 2023-ӧд вося тулыс буретш кад, мед заводитны выль экологическӧй олӧм. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.